Kitabu cha Zakaria, muryango ni wa 9. Hukumu dzulu za maadui a Israeli. Mstari wa 1. Ugunulo wa neno ra Bwana rinonenwa kinyume na ntsi ya Hadiraki, na rindauya dzulu za Demesiki, kwani matso ga anadamu na ga mbari zosi za Israeli ganamulola Bwana. Kiza rindauya dzulu za Hamathi, nayo iriyo idzahakana nao, na Tiro na Sidoni idzaho ni midzi ya at'u alachu sana. Tiro adzijengera ngome bomu, na kundzumanya fedha here vumbi, na dhahabu here uchafu wa ngirani. Ela lola, Bwana andamuusira malize, kiza wadimiwe andawanonga-nonga baharini, naye andaochwa ni moho. Ashikeloni andavyona vizho na agohe, Gaza naye andagalagala kwa kwakwa, na Ekironi nayo kwa kukala kuluhiro rizangamika. Muthawali andanongwa-nongwa ko Gaza. Ashikeloni k'aundaishi at'u. Ana haramu mandaishi Ashidodi, nami ko kudzionya kwa Afilisiti ndakumarigiza. Ndausanya mamilatso kula makanwani mwao, cho chakurya ambacho ni tsukizo kula kahikahi ya meno gao. At'u mandiosala mandakala na Mulungu wehu, mandakala here lukolo kahi za Juda. Ekironi mandakala here Ajebusi. Gonya ndapiga kambi nyumbani hangu here murindzi, kwamba mut'u akatsangira hedu kumbola, k'ana mut'u mutesi andiyeonera kaheri, kwani vivi ninaona na matso gangu mwenye. Fwahirwani zhomu enwi at'u a mudzi wa Sayuni, lutani mumiro zhomu enwi at'u a mudzi wa Jerusalemu. Lolani, muthawali wenu anadza, ni muhachi, kiza ni mushindi. Ni mup'ore, kiza adzakwera ndzowe. Ee, adzakwera kadzowe, kana ka kadzowe. Ndagausa magari ga farasi kula Efuraimu, na farasi a viha kula Jerusalemu, na wo uha wa viha undausa, naye andalagiza dheri kwa mataifa. Uthawaliwe undakala ni kula bahari hatha bahari, na kula ko muhoni hatha mwisho wa urumwengu. Kisha uwe nawe, kwa ut'u wa yo milatso iriyofunga cho kilagane changu nawe, ndaika huru afungwa a kwako kula kahi za wo wina usio madzi. Uyani kahi za ngome yenu, enwi afungwa murio na kuluhiro. Rero namutangazira kukala ndamudzira k'ana mbiri, kwani nidzamuzanya Juda here nizanyazho uha wangu. Nidzamuhenda Efuraimu akale muviwe. Ndaatsotsera anao hewe Sayuni na kuahenda here mushu wa shujaa mapigane na anao hewe Uyunani. Gonya Bwana andaambolera dzulu zao na muviwe undakira here lumethe. Bwana Mulungu andapiga gunda na kunenda hakahi za luvutho lwa kwa mwaka. Bwana wa majeshi andaarinda, nao mandarya na kugazhoga-zhoga go mawe ga therwa. Mandanwa na kururuma here at'u madzioreya divai, na mandadzala thele here kibakuli. Mandaloa here zo p'embe za kija cha kwambuzira sadaka. Siku iyo, Bwana Mulungu wao andaakola here murisa akolazho badhire, kwani mandakala here mawe ga thamani ga taji, gandang'ala-ng'ala kahi za ntsi ya kwakwe. Mandafwahiza na udzo wao undakala munji. Mutsere undahenda athana makale vithubu-thubu, na divai mbishi indahenda asichana manawiri.